Tanü nung iba tekülem nung adentsü asoshi, atia nübur koika sarasadema pei kidang mena lir. Nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem, ozü kibong aser Dimapur Ao Arogo ajanga bener arur. Tanü nung asenok külemi longjemer Tsüngrem o nung shisadangba ajanga, Tsüngremi asenok nem tanela nung shisatsü aika dang agütsütsü. Aser asenok Christian taküm ka kotak matong tashi, asenoki alima nung Tsüngremi mulungba ama koda inyaka aotsü ta asüba Laishiba nung ajemdaker külen Tsüngrem lar ajanga ibaji angatettsü asenok ajaki sarasadema menti ta asenok ajak ayongzüker. Ni asenok den Tanabuba Putipuyang 17:1 nungi 6 tashiji yamai azünger. Asa chir Yehoshaphati pa melen chuba, aser Israel anema tashi ichi. Aser mitsa yangluba Yihuda yimti ajak nung pai temeranger ayu. Aser Yihuda lima nung, aser Ephraim yimtitem, koba tebu Asai agi, yangji temeranger tanüker ayu. Aser Kibuba Yehoshaphat den liasü, kechiaser pai tebu Dawid mezüng jajaba lenmang nung jaja. Aser Baal tsüngrem mebushi, saka tebu Tsüngrem bushi, aser pa temelaba nung jaja, aser Israeli inyakba sülen mao. Anungji, pa ket nung Kibubai yimli akangdaktsü, aser Yihuda ajaki Yehoshaphat dangi sempet bener aru, aser pa rongsen aser konang jenti liasü. Aser Kibuba lenmang nung pa mulungjang tasü ta liasü. Aser talisa Yihuda nungi pa tenem tekülemdak aser Asherim akindaktsü ta Tsüngrem o jagi asenok dang shiangur. Nenoki ano maneni aji Tanabuba Putipuyang 17-ji kodang tatem tashi züngyonga aodang tir, Jehoshaphati inyakba mapa tajung aika dang asenoki yangi angutsü. Ni asenok den sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, tanü nung iba mapang tajung ne otsü nung shisadangtsü asoshi, ne o nung tangazükba jenti angutsü asoshi, iba maongka onok nem agütsü nung Kibuba Yisu Khrista nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Tanü nung shirnoksa mokremer ne o angatsü asoshi mena lir. O Kibuba, iba Tsüngrem o ajanga onok ajak shisatsü nung nai olushijang. Tanela nung onok tasüchijang. Aser Kibuba, onok Christian taküm ka iba akümli nung tasüka lidang, onoki nai mulungba inyaka, kotak matong tashi onok taküm meraksai, nai mulung achitsüsa onoki inyakteta arutsüsa, tanü nung yangi lesson tajung anguba mapang asütsü onok ajak nai moajang nai ta ne leniba temoatsü akina, aser nai onok nem kechi angatetdaktsüner ibaji züngzünga angatettsü asoshi, iba aonung sentep ya südakjang nai ta, iba Tsüngrem o ya südakjang nai ta, Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung leniba meshia sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanabuba Putipuyang 17 koba asenoki tanü nung züngogo. Iba nung ya ajemdaker külen, ni asenok nem onükji Tsüngremi meimba lenir ta iba onükji agütsüner. Aser iba nungji ajemdaker külen, Tsüngremi meimba lenir kaji koma ladang ajar, Tsüngremi meimba lenir ka jagi kechi koma inyaker, kechi koma shisadanger, kechi koma sentongji yanglur, kechi koma Tsüngrem angatettsü meranger, iba indang nungji rangloker, Tsüngrem o kar asenok den bener aruner. Jehoshaphat taküm ya kodang erbang dang tir, Yihuda lima Tsüngremi meimba chuba ka liasü ta pa otsü ja züngdang asenoki kanga dang jangjangja, Tanabuba Putipuyang 17 nungji asenoki angur. Anungji, tanü nung pa taküm atishia, asenok iba akümli nung lenir ka jagi, Christian taküm ka jagi, pa dak nungi kechi angazüktsüla, aser Tsüngremi pa taküm nung kechi koma mapa inyak ta asüba iba lesson temji kar angateta asenoki benshidangtsü merangdi. Tanabuba Putipuyang 17:4 aser 6-ji kodang züngdang tir, Jehoshaphat ya tanura südang nungi tebu Dawidi jajaba lenmang nung jajaba asangur ka liasü. Taküm Tsüngrem dak rangloker, Tsüngremi mulungba ama inyakba asangur ka liasü ta asenoki lai nungji jangjangja dang angateter. Jehoshaphat tetezü Yihowai o bendanger ta asüba tetezübaji lir. Jehovah judges ta pa tenüng tetezüba baji. Ibaji aji meaning baji. Pa ya Yihuda nunger liasü, aser Yihuda kidong nungi. Aser tebu nungerji David, Solomon, Rehoboam, Abijah nunger liasü ta Mati 1:1 nungjagi 6 tashiji kodang züngyong aodang tir asenoki, par tebu nunger taren senbaji. Yimsüsür süngjang nungi aruba. Yimsüsüba menden nungi, pa yimsüsüba semchir ka liasü ta asübaji asenoki jangja jangja dang angur. Tebu tenüng ya Asa liasü. Aser Asa yagi par Yihuda lima küm 41 yimsü asü ta kodang lai nung chirbang dang tir zülua angur. Jehoshaphat tetsü tenüng ya Azubah liasü. Mezüng Chubatem 22:42 nungji kodang züngdang tir iba indang, tetsü indangbaji zülua angutsü. Azubah yagi lar jabaso Jehoshaphatji tila tanur asüdang nungi, Tsüngrem tsüngdang kechi shitak, ibaji angateta inyaktsü asoshi kanga dang lenmang shitak nung sayutetba aser mesütetba indang iba nung ya zülua angur. Tanabuba Puti Puyang 17:31 nungji kodang arbang dang tir, pa ya Yihuda lima chuba terokbuba liasü. Aser pa küm 35 asüdang Tsüngremi chuba menden nungji mendaktsü. Aser Yihuda lima pai tzü meseni küm 25 yimsü asü ta iba Puti Puyang, Tanabuba Puti Puyang 17 nungji zülua angur. Jehoshaphat chuba akümba mapang, Yihuda lima socio-economic life nungji kodang arbang dang tir nüburtemji freedom maka iba tia nungji liasü. Spiritual life ji kodang arbang dang tir, Tsüngrem nungi parnok talangka pila aor liasü ta asenoki ibaji angur. Anungji pa otsüji ajanga, aser pa yimsüsüba indangji reprangdang dang, nüburtem iba tia nungji lia, pa chuba menden nungji amen. Kodang alima nung Tsüngrem memetetba, tanela nung tanaben masüba yimsüsür ka yimsüsüba menden nungji mentir, aser lenisüba nungji noktaktir, aser Tsüngrem tenzükba nungji noktaka litir, idangji nüburtem social life nung, economic nung, aser tanela jenjang nung kanga dang alashiba achirer ta asüba iba Jehoshaphat tebui yimsü asüba mapa nung achirushi aliba iba tiaji asenoki, iba Tanabuba Puti Puyang ya azüngdang asenoki kanga dang jangja jangja angateter. Kü sarasadem ka lir iba alima nung, asübaji kü na anogobo, asen India lima nungji Tsüngrem angatetba, Yisu Khrista pei taküm nung kümtetdakba aser Kibur Khrista ta agizüka metetba Khristan tajungketi Prime Minister menden nungji mener, ministertem ajungaji tanela nung tanaben südakja yimsü asüba nguna ni sarasadema atar. Asen Naga lima Khrista asoshi tenangzükba state nungi Chief Minister pai anir, MLA-tem ajakji tanela nung tanaben asüba lenir kaka sa mener, Tsüngrem sentsüwang shidakja yimsü asüba nguna ni ibaji asoshi sarasademer. O temeim atianutem, asen Naga nungertem, asen Aoli sangertem, arung asenoki sarasademdi, aser Tsüngrem dang mepishidi, sürabangla ni amanger, Tsüngremi asenok nem, Tsüngrem angatetba yimsüsür asenok nem agütsütsü, lokti lenir agütsütsü, aser tanela lenir agütsütsü ta asenoki amangdi. Jehoshaphat ya tanela nung tanaben asüba chuba ka liasü. Anungji pa Yihuda nunger ajak tanela nung sentong tajung asa meyanga Tsüngrem bushidaktsü ta asenoki Tanabuba Puti Puyang 17:7 nungi 9 tashiji kodang züngdang tir iba nungji tesüngmetsü jangja jangja zülua angur. Kodang tanela nung tanaben asüba yimsüsür kati, lenir kati yimsüsüba menden nungji mentir, tenzükertem ajakji tanela nung tsür atemdaktsür, nüburtem ajakji tetsübu tatenden tanelaji aritoka toksür, aser Tsüngrem tenüng asangtsüsa, jangrartema akümli nung tatsüka lidangji, tiptema liteter ta Jehoshaphat yimsüsüba, pa lenisüba ajangaji asenoki nübur tiabaji iba nungji liasü ta asenoki angazüker. Tanela nung asen den shidaktsütsübaji, lenir ka mapa lir, tenzüker ka mapa lir. Tanela nung sama oa aliba, anir arutsübaji, tenzüker ka mapa lir, yimsüsür ka mapa lir. Alima nung lenir ka mapaji, Tsüngremi ibaji dang nungloktsü ta Jehoshaphat-i kanga dang junga angateta liasü, anungji pa yimsüsüba nung, pa iba maji par nüburtem den inyakba lesson tajung asenoki Jehoshaphat ajanga angazüker. Saka kodang yimti yimsüsüba nung, lokti nung, arogo nung, Tsüngrem memetetba, tanela nung tanaben masüba lenir ka kodang iba nungji menadoktir idangji, tanela jenti sama odaktsütsü, nüburtem süksenseta, tsübuseta, alima nung lidaktsüsa parnoki yimsüsüteter ta asenoki iba Jehoshaphat otsü azüngdang, iba lai nung ya asenoki ibaji angateter. Alima nung yimsü yimjung maliba, aser nüburtem tsübutepba, atendena, sadok sadoka melidaktsübaji kodang reprangdang tir iba resolve-baji, leadership nung Khrista metendaktsüba result aji ta Jehoshaphat otsü azüngdangji asenoki angateter. Asa chuba, Jehoshaphat tebu, yimsüsüba mapang Yihuda nunger ajakji Baal tsüngrem lar kümdaktsür liasü. Socio-economic nung, intellectual nung, spiritual life nung, nübur jenti depressed daktsür aliba asenoki pa otsüji züngdang angateter. Anungji, yimsüsüba nung, Tsüngrem tendaktsütsübaji kanga dang tongtibang, yimsüsürji, lenirji, pei taküm nung Khristaji kibur aser Khrista ta agizüktsübaji kanga dang tongtibang ta asenoki Jehoshaphat otsüji ajanga asenoki angazüker. Aser angateter iba lesson-ji angur. Tebu yimsüsüba mapang, nüburtemji, ibamaji socio-economic life nung, tanela nung sama oa depressed liasüji, pai Tsüngrem dang asüngdanga, pa taküm Tsüngrem dang bendanga agütsür külen, tanela sentong asa meyanga shisaka inyaka nüburtem anitsü asoshi tenzük. Aser Jehoshaphat-i kanga dang shisaka, tanela nung nübur anitsü asoshi sentong yangluba mezüngbubaji asenoki Tanabuba Puti Oyang 17:6 nungji angutsü. Asübaji, pa chuba aküm den külemi, pai par yimti nungi Ashera tsüngrem aser Baal süng yanglutem ajak agiteta tepsa indokba, meshi meshia samatsüba mapa inyakba asenoki iba lai nung ya zülua angur. Tanü nüburtem aika, tenük agi manguba süng yanglu bener yimten nung noktaka lir, lokti nung noktaka lir, arogo nung noktaka lir, kibong bener, kurt bener noktaka lir. Aser item tenük agi manguba süng yanglutem jagi pei kecha kibong taküm, yimten, lokti, arogo mesen agi arur ama rüsatsüba ibaji angur. Saka tanela nung tanaben masüba, Khrista makaba, lenir kati, tenzüker kati ibaji angutsü makoktsü. Temeim atianutem, Jehoshaphat ajanga asenoki lesson tulu angazükdi aser ibaji, süng yanglu amenoka ka tashi, Tsüngremi memulungba tsüngrem külema ali tashi, par lima yimsü yimjung malitsü, par nüburtem anü senzük nung malitsü, pa yimsüsüba menden junga malitsü ta asübaji Jehoshaphat-i kanga junga angateta liasü ta asenoki angateter. Iba jagi pai chuba aküm den külemi, pai par lima süng yanglu ajak samatsü, idangji dang pa yimli jangratemtsü, pa yimli agi Tsüngrem merendaktsütsü, aser par nüburtem Tsüngrem aküm tsübutsüsa liba liru ajunga nungji litettsü ta asübaji Jehoshaphat-i angateta liasü. Tanü asen Nagalima lenirtemi Jehoshaphat-i angatetba ama angatettsübaji kanga dang tongtibang. Aser yamaji angateta, anidangji Tsüngrem sen süwangshitsüsa asenoki inyaktettsü. Anungji Jehoshaphat nung ya asenoki iba lesson tajung angazüktsü merangdangdi. Jehoshaphat-i tanabuba Tsüngremer sentong kanga dang shisaka Tsüngrem dang asüngdanga asa meyangba tanabubaji, Jehoshaphat taküm ajak Tsüngrem ket nung bendanga yutsü. Aser mapangshia, par lima asoshi Tsüngrem sentong kechi lir ta angadanga pai yimsüasü. Tsüngrem sentong mangadangi yimsüasüba nung lendong lir. Nüburtem tsüra metemdaktsütsü. Nüburtem tip tema anir motettsü ta asübaji Yehoshaphat-i angateta liasü. Anungji pai pa taküm mezüngbuba Tsüngrem ket nung bendang agütsü. Aser Tsüngremi pa taküm, par kibong aser par lima asoshi kechi sentong lir ta Tsüngrem dang angateta, aser angadanga pai yimsüsüba angur. Tanü asen lima nunga Yehoshaphat dang nung ya angazüktsübaji, Tsüngrem nem asenok taküm bendanger agütsür külen yimsüsütsüba, lenitsüba. Aser yashi Tsüngremi kechi mapa inyak, Tsüngremer sentong kechi liasü asen lima asoshi. Tanü asen lima asoshi Tsüngrem sentong kechi lir, asüng Tsüngremi asenok nem kechi inyakdaktsüner ta asüba item ajakji angadanga inyaktsübaji, yimsüsür ka mapa, lokti lenir ka mapa, arogo nung tenzüker ka mapaji, ibaji dang ta Yehoshaphat taküm aser pa inyaksangshiba, yimsüsüba ajanga asenoki tanü iba lesson tajungji angur. Anungji asenoki Yehoshaphat dang nungi iba lesson tajungji angazükdi. Yehoshaphat-i Tsüngrem dang asüngdanga, kanga dang shisaka, tanela nung asa meyanga sentong yanglu ba tasembubaji, Tanabuba Puti Oyang 17:3 nungi 6-ji kodang züngdangtir, yamai shiang otsü. Pa Yihuda nunger ajak Mosa ozüng nung asen den shidaktsü. Pai pa taküm bendang agütsüba kisüngji masü, Tsüngrem dang angadang yakba kisüngji masü, saka nüburtem ajakji Tsüngrem o nung asen den shitsüla, Tsüngrem o nung tera yangdaktsütsüla ta asübaji pa dangateta liasü. Yehoshaphat-i pa yimsüsüba menden nung mener, chuba kümer liaka, chuba nemji Tsüngremi teinyaba mapa, tanela anir aruba mapa inokja lir ta asübaji Yehoshaphat jagi kanga junga angateta liasü. Anungji pa yimsüsüba den külemi, pai Tsüngrem teinyaba mapa, tanela anir aruba mapa inyaktsü asoshi nüburtem Tsüngrem o nung tera yangdaktsütsü mapa inyak, asen den shidaktsütsü asoshi mapa inyak. Tanü asen yimten lokti aser arogo nung obula Clark-i yimsü tajung benarua yutsüba, pai tamang jenjang yangluda yutsüba, iba jenjangja asenoki metongtettsüsa lir bangla asenok Tsüngrem tsüngdang sentsü tulu asütsü. Arogo nung lenirtemi anir, asen Naga nunger ajakji, Aolisanger ajakji, Tsüngrem o nung asen den shidaktsütsübaji, Tsüngrem o nung tera yangdaktsütsübaji kanga dang tsükdak rongdak lir amai, tanü asen putu tensa nungji asenoki reprangteter. Jehoshaphat-i meteta liasü, meimchir ka taküm nung Tsüngrem o meteni taküm junga litettsü makok ta pai angateta liasü. Tsüngrem o meteni taküm ka, kibong ka, yimten ka jangartem aotsübaji makoktsü ta asübaji pai meteta liasü. Anungji Tsüngrem o nung asen den shidaktsütsübaji pai meranga inyak. Anungji arung asen yimsüsürtem, lenirtem, arogo nung tenzükertem, aser kija kibong nung ochala obalatem, Christian shia iba tanela sentong Jehoshaphat-i asenok dang sayubaji angazüka, asen lima nunga inyaktsübaji angazükdi. Jehoshaphat-i tanela nung kanga dang shisa ka, asa meyanga yimsüsüba pezübubaji, pai par yimli maketa chubatemji reprangdang dang, Baal tsüngrem külemertem aser Baal sülen anitakertem dang angu. Anungji item chubatem denji pai shisa obang ka mesü, pa balaka taküm Tsüngrem dakji rangloker liyonga aoba angutsü. Tanü asen lima nung kodang reprangdang tir, asenoki lenirtem aika communism philosophy nung, Hindu philosophy den külemi longjemer külen itemji agizüka benshia, parnok yimsüsüba aser parnok tamangba jenjang yanglushia liyonga aoba asenoki angutsü, aser iba maji liyonga aoba asenoki tenük agi tanü asen lima angur. Khrista yimsü nung asenoki metsüngareta amangtsübaji kanga dang tongtibang, Khrista kanzüka süra bangla. Khristantemi mamangertem yimsü benraitsübaji, Tsüngrem tsüngdang tesembatsüjibaji, Khristantemi mamangertem indang doctrine benrai dagi, pei tamangba yimsünen meyokteper benraotsübaji, Tsüngrem tsüngdang magizüktepba mapaji ibaji. Abijemtsü shin 14:12 nungji kodang reprangdang tir, nisung tsüngdang shitak mesükba lenmang ka lir, saka tatem nung ibaji tasüba ibaji. Asenoki kodang mebilemdangi, Tsüngrem sentong memeteti masüngdangi, mamangertem yimsü, mamangertem doctrine, mamangertem indang philosophy ji bener idaki kodang asen tamanger lokti nungji benshidir, iba jagi teraksa bener aotsütsü. Anungji Jehoshaphat-i item ajakji angateta li nung, mamangertem philosophy, doctrine ji, par Yihuda limai bener maitsü asoshi, pai taküm Tsüngrem dak rangloka shi. Baal tsüngrem külemertem den külemi shisa obang ka sa meinyak ta asüba asenoki lesson tajung pa ajanga angazüker. Jehoshaphat-i tanela sentong kanga dang shisa ka asa meyanga yimsü asüba pungububaji, Tanabuba Poti Puyang 19:4 nungji zülua angutsü. Pai Beersheba aser Abraham town ana nungbo, pa tsüngdong wagi, tetsüng ajemoka, pai Mosa ozüng nung, Tsüngrem ozüng nung nüburtem sayua asen den shidaktsü ta asenoki iba nungji zülua angur. Jehoshaphat yimsüsüba ama asenok lenirtemi yimsü asütsübaji kanga dang tongtibang. Yimsüsürtemibo Tsüngrem o mesayutsü ta ka asüng. Yimsüsürtemibo Tsüngrem mapa meinyaktsü ta ka asüng. Jehoshaphat-i sayubaji, nüburtem ajakji Tsüngrem mapa inyakra asütsüla. Aser pai anir külen Abraham aser Beersheba nati worki, pai pa Tsüngrem o tajung sayuba, teinyaba mapa inyakba, kaba yimsüsüba mapa den külemi item ajak inyakba lesson tajung asenoki pa ajanga angur. Yimsüsüba menden nung, teinyaba mapa, mission Tsüngrem mapa tena lir ta anaji külemi dang aotsüla ta asübaji, Jehoshaphat jagi angateta liasü ta asenoki pa inyakba mapa tema jangaji iba lesson tajungji angur. Yimten aser arogo nung kodang reprangdang tir, ya Tsüngremi yangluba, Tsüngremi tentettsüba asünung, yimten ja temeshi menden, arogo ja temeshi menden ta Jehoshaphat-i angateta liasü. Asen yimti yimsüsürtem, arogo tenzükertemi, yimten aser arogoji temeshi tet, anaprongji Tsüngremi yangluba ta asenoki angateta, iba nungji Tsüngrem o tendaktsütsübaji kanga dang tongtibang ta asenoki angateti. Lenir shia angatettsüba aser angateta sayutsübaji iba Jehoshaphat jagi asenok dang sayur. Anungji asenoki Jehoshaphat nungi iba lesson tajungji angazükti. Asen Naga lima Chief Minister pai anir, MLA tem ajakji pei constituency jagi wagi, Tsüngrem o tajungji zünga, Tsüngrem o tajungji sayutet asa asükla asen Naga lima ya koda chungla ta bilemrasüng. Anungji arungma, asen yimsüsür tajungtem Jehoshaphat nungi asenoki iba lesson tajungji angateta, asenoki yimsüsüba menden nungji menti aser yimsü asütsü asoshi merangdi. Jehoshaphat-i Tsüngrem dang asüngdanga, Tanela sentong asa meyanga yangluba aser yimsü asüba terokbubaji kodang arbang dang tir, Tanabuba Puti Puyang 17:7 nungi 9 nungji zülua angutsü. Pai officers tem par pungu shimtet, Levi nunger 11 shimtet, putir ana shimtet, ta aser itemji shimteter külen, parnoki Yihuda yimtitem sema Tsüngrem ozüng sayutsü asoshi yok ta asenoki lai nungji zülua angur. Pa aoba kisüng masü saka pai anir, officers tem ajakji, putirtem, Levi nunger kidongtemji yimsüng balala balala nung assign süja, parnok Tsüngrem o sayutsü asoshi yok, aser Tsüngrem o nung parnok asen den shidaktsü ta asübaji. Nüburtem Tsüngrem o nung asen den shi masü tashi, Tanela nung asen den shi masü tashi, pa yimsüsüba tip matemtsü ta asübaji, pa yimsüsüba nung temoatsü matentsü ta asübaji, Jehoshaphat jagi kanga junga angateta liasü. Anungji pai nüburtem ajak Tsüngrem o nung aser Tanela nung asen den shidaktsütsü asoshi, par officers tem tashi, yimti sema mission mapa inyaktsü asoshi, Tanela aniroba mapa inyaktsü asoshi, evangelism inyaktsü asoshi, pai yok ta asenoki iba lesson tajungji pa nungi angazüker. Asenok Naga lima nung government servant tem, na Noklak nungji atang, Shamator nungji atang, Monyakshu nungji wagi atang, item ajak nungji na nem lemzüksüba government mapaji bener, na kong lemzüktsüdir yangji wagi, nai Tsüngrem kuli süba mapa inyaktsübaji, tanü yangi Jehoshaphat yimsüsüba ajanga asenoki iba lesson tajungji angazüker, aser ibaji benshitsübaji kanga dang tongtibang ta asen Naga nungeri angateti, asen aoli sangertemi angateti, tangar ki ni mangatet yonga asen aoli sangertemi danga, lenirtemi danga angateti arung. Jehoshaphat-i kanga dang shisa ka Tanela sentong asa meyangba pa yimsüsüba nung tenetpubaji, Mezüng Chubatem 22:46 nungji angutsü. Jehoshaphat-i par Yihuda lima nung nüktabangtaba aser chapu charirtem ajakji meshi meshia samatsü ta asenoki yangi zülua angur. Jehoshaphat-i chapu charirtem alitashi, nüktabangtartem alitashi, yimtenji menentsütsü, loktiji menentsütsü, tamangba yimsü nung jajartemji menentsütsü, Tsüngrem atakatem jazüktsü ta asübaji pai kanga junga angateta liasü. Anungji pa teinyaktsü tenetpubaji, par lima, par yimsüsüba kübok, nüktabangtartem aser chapu charirtem ajak samatsütsübaji pa teinyaktsü tenetpubaji liasü ta asenoki angateti. Tanü asen Naga lima nung yimten, lokti aser kibongtem, aser tamangba yimsü menden nung temenen tulutiba aser raksatsübaji iba nüktabangta aser chapu chariba temenen ya lir ta asenoki tenüka ki angur aser prangteter. Leadership menden menentsübaji, lenisüba menden raksatsübaji iba nüktabangta aser chapu chariba ya lir ta asenoki tanü alima maketa lenirtem taküm jenjang jirbang dang dang asenoki angur. Anungji arungma lenirtem asenoki Jehoshaphat nungi angazüka. Item ya alima nungi samadaktsüdi, lokti nungi samadaktsüdi, Jehoshaphat-ibo samadaktsütet, saka asenokibo mesamadaktsütet ta asüba na, pai inyaktetera asenoki inyaktettsübaji lemangji olura sadema lir masü no. Tsüngremi Jehoshaphat yari süra bangla, Tsüngremi tanü asen Naga nunger lenirtem ja, lokti nung yimsüsürtem ja, alima nung aser arogo lenirtem, mi anir, asen lima chapu chariba nüktabangtaba samatsütsübaji Tsüngremi yaritsü ta asenoki amanga asenoki inyakti arungma. Aser iba lesson tajungji asenoki Jehoshaphat dang nungi learn südi. Jehoshaphat-i kanga dang shisa ka Tanela nung asa meyanga yimsüsüba tibubaji, Tanabuba Puti Puyang 17 ka nung ya na, 14 nungi 19-ji kodang züngdang tir, iba nung ya angutsü asübaji, pai par Yihuda lima tsükchir nungi kümzüktsü asoshi, sepaitem anitener training jungjung agütsür, rara nung mungin kümdaktsür, par yimli maketa, item town balala nung item mungin sepaitemji amenoka ayu ta asenoki iba nung ya züngshir. Jehoshaphat-i pa yimsüsüba kübok, pa lenisüba kübok, nüburtem anü süngzüka lidaktsütsübaji, tetsübu tatenem lidaktsü, onok kümzüka lir ta alitsübaji, pa mapa ta pai angateta liasü. Anungji pai training agütsür külen sepaitem ajak town maketa, par yimti maketa, yimli maketa, station balala nung amenoka ayu aser nüburtem changartema anü süngzükdakja lidaktsüba, pa yimsüsüba nungji asenoki angur. Nüburtem memetetba tsükchir nungi aruaki, tax balala sarua, rakzük raktema chiyongba jagi nüburtem menendaktsür, nüburtem raksadaktsür, iba jagi nüburtem ala shidaktsür ta Jehoshaphat-i angateta liasü. Anungji item ajak nungji kümzüktsübaji, pa indang mapa lir ta chuba ka asünung, pa iba tangatetbaji bener, par lima yimsüsüba asenoki jaja jaja angur. Tanü asen putu nunga nüburtem tepsettsü asoshi, perang pong aser bomb injang tapu balala bener, tenüka ki manguba injangtem yoktar. Aser item jagi nübur jenti raksatsüdaki, asen lima raksatsüdaki, aser ano raksatsü yonga arudaki, ya shibai teinyaktsü, ya shibai nokdangtsü, yimsüsür ka mapa masü no, lokti nung lenir ka mapa masü no, arogo nung tenzüker ka mapa masü no, nüburtem tiptema lidaktsütsübaji, tanela nung aser shi nung iba nungi kümzüktsü asoshi, asen yimten nung yimsüsürtem kümala force asa meyanga yua lir. Na ya bilemdang ajung, arogo lenirtemi spiritual forces kechi koma tashi renemer asen arogoji wazüka yua lir. Arogo nung lenirtemi, deacontemji, mapangsürtemji, arogotsürtemji, Sunday school tesayurtemji, choir mastertemji, choirtemji, evangelisttemji, missionarytemji, koiben training agütsür, koba tashi tanela nung renemtsür, Tsüngrem o nung renemtsür, asen arogo anüktsü asoshi, tanela wadang yaktsü asoshi renemja yuakar, asenoki ibaji kanga junga shisadangtsüla. Jehoshaphat-ibo training jungjung agütsür, par yimti anüktsü asoshi, mungin sepaitem ayu ta asenoki pa otsü nungji angur, pa inyakba nungji reprangteter. Tanü aseni memeteti, Naga nunger yimten history ajak raksatsüogo. Ano raksatsüdagi. Ano raksatsü yonga dang aotsü. Naga nungeri mangur no? Nagaland nunger yimsüsürtemi mangur no? Arogo lenirtemi ibaji mangur no? Nagalima nung tashi tawartem na kechi reprangdar, asen lima wazüka yutsübaji, nübama masü no, kümaba masü no? Asen lima kümzüka yutsü asoshi, nai kechi tanela sentong renemdar, kechi tanela sentong asa meyanga yuakar? Nagalima nungbo Jehoshaphat mesükba lenir keta madoktsüba na, asenoki dang renemshira bangla, aser asüngdangra bangla, Tsüngremi asen lima nemba Jehoshaphat mesükba shisatsü asenok nem agütsü asoshi renema dang lir. Anungji arung asen Naga nungertemi Jehoshaphat nungi iba lesson tajung angateti, Naga nungerbo position yong, rongsen yong, pei lima otsü tajung, pei lima raksatsüsa yoka ajisü sadang inyaktettsüba na asenokibo. Lenirtemi nüburtem asoshi security asoshi mebilemtsür no? Arogo nung santem jenti sama aoba security agütsütsübaji, asen tenzükertem mapa masü no? Arung asenoki Jehoshaphat nungi lesson tajung angazüka, asen yimsüsüba, lenisüba ano tali shisa ka yanglushidi, Tsüngrem dang asüngdang asenoki mepishidi, aser lenanidi. Jehoshaphat-i kanga dang shisa ka tanela sentong asa meyanga nüburtem nem agütsüba aser yimsüsüba tukububaji Tanabuba Puti puyang 17:12 aser 13 nungji angur. Jehoshaphat-i Yihuda yimti nung chiyungtsü rizüngtsü asoshi lungki tulu renema yu. Lungki tulu renema yu. Kechiba, chiyungtsü nung ala shimesüdaktsütsübaji par nüburtem pa mapa liasü. Aser pa ibaji kanga junga liasü. Mapang shitak nung nüburtem chiyungtsü angutsübaji pa mapa ta pa yangatet. Jehoshaphat yimsüsüba mapang, nüburtem jenti changartem alika alitsü südi ta pa otsü ya züngdang, ni kü nükla dangi ibaji arur. Yimsüsür kati kodang nüburtem asoshi mebilemtsü lir, nüburtem ala shidaktsür. Arogo nung lenir kati kodang santem asoshi mebilemtsü lir, tanela nung parnok ala shidaktsür. Tanela chiyungtsü parnoki mangur. Anungji nüburtem jenti ala shitsü. Santem jenti tesamalen yaotsü. Anungji Jehoshaphat ibaji angateta, pa mapa teinyaktsüji kaken, kaken ta shisaka Tsüngrem dang asüngdang inyakba asenoki angur. Delhi nung wagi Chief Minister ba ibo, iba COVID mapang world class healthcare yanglutet. Sürabangla asen Naga nung yanglutettsübaji chance ji lir masü no? Asüng petrol aser diesel nungji dang ano jenjang tali benden loker nüburtem dang nungi meshitsübaji dang, jungjunga shisadang ajo. Ration agütsüdakji, fair price shop nungji wagi nokdakdang ajo, kena anogo below poverty line nung alirtem nem chang kg 5 agütsütsüba. Ibaji lemtsü nung lakh 10, lakh 15 alangba kari atsür arur, yangji pek pek atsüoka benroba nenoki tenük agi angutsü. Sensakertembo kg 5, kg 10 ozüka benroba angutsü. Hai, takartem, akar semaker, ya Christian lima asüng. Jehoshaphat iba malaji meyakako. Tsüngrem o nung züla sayubaji, item ajakji melenshia, nüburtem, shirnok atongzü tim, shirnok changar nem ajungdaktsütsü tim takütsütsü pur nem agütsütsü. Iba indangbaji, takartem, tulurtem, nai kanga sensaker kümner na, Tsüngremi sensaker kümdaktsüja oa asenok. Arung iba yimya ya melenshidi. Aser asen Naga lima nung timtembertem, sensakertem, changartem alidaktsütsü asoshi asenoki iba mapaji yakteti, lenirtem iba ya reprangshidi, aser Jehoshaphat nungi angazüka asenok yimsüsüba metetji melenshidangdi. Jehoshaphat-i tanela nung sarasadema kanga dang shisaka sentong yangluba terji, Tanabuba Puti Puyang 19:5 nungji zülua angur. Asübaji, Jehoshaphat-i nisungtem nem tejak merprangi, o bendang agütsütsü asoshi o bendangba kidangji, Tsüngrem angatetba o bendanger mena yutsü. Kodang shitak dang meshitak, meshitak dang shitak ta o bendang agütsüdir, par yimli nung nüburtem timatemtsü, par yimli nung ochi mashi lir ta süba iba jadoktsü. Aser iba jagi nüburtem taküm liba lirua junga raksatsütsü. Iba jagi nüburtem ja shidaktsütsü, shisa peludaktsütsü, ano mesüngzüki lidaktsütsü. Kati ka aser ka na meputeptsü ta süba, lokti nung meputep adoktsü ta sübaji pai reprangtet aser pai meteta liasü. Anungji o bendangdakji, Tsüngrem angatetba o bendanger, mena yutsü pai. Ochi o bendang agütsütsü asoshi. Asen India limaba reprangang, tang yangi actor Sushant asüba otsü nung kechi ataloktar, kechi mimbang ayutsütsü merangdangtar. Asen Nagalima nung o bendakter, o bendangdakji reprangdang angjo. Christian o bendanger ka mesüka mena angur asü mangur, nenok ya. Sübokremji alia semalia merprang teter. Jehoshaphat-i par lima, par yimsüsüba nung item ajak agiteta indoktsü asoshi, Tsüngrem metetba, tanela nung tanaben asüba o bendanger, o bendangdakji pai mena yutsü ta asenoki angur. Arung, Jehoshaphat nung ya asenoki angazükdi. Abijemtsü shin 16:7 nungji kodang arba nangdir. Kodang nisung lenmangtemi Kibuba peladaktsür, pai par tsükchirtem pa den yimjung nung yutsür ta zülua angur. Kodang Jehoshaphat-i par lima, Tsüngremi akinaba ama pa dang asüngdanga, tanelar sentongji yanglua, pa yimli nung yimsüsü tenzük, Tsüngremi pa moatsütsü tenzük. Tsüngremi pa lenanitsü tenzük. Tsüngremi pa kümzüksü tenzük. Asübaji, mezüngbuba nung Tsüngremi pa moatsübaji, Tanabuba Puti Puyang 17:5, 10, Tanabuba Puti Puyang 18:1 nungji zülua angutsü. Tsüngremi Jehoshaphat yari meimchir ajaki teyari akiner. Kodang mapa shitak inyak Jehoshaphat-i Tsüngremi pa yaritsübaji automatically odang arua adok. Tsüngremi pa yimli nung yimjung yutsü, alima nung yimsüsürtem ajaki akinerbaji yimjung akiner. Tanü alimai bushitepbaji yimjung bushiteper. Yimjung jagi pa bushiaru, pai kodang mapa shitak inyak. Pai kodang yimsüji shitak sütet, yimjung jagi pa bushiaru. Nüburtemi pa akümtsübu tenzük. Kintemi pa akümtsübu tenzük. Nüburtem ajaki akümtsübu ya akiner. Yimsüsürtem ajaki, lenirtem ajaki akümtsübu ya akiner. Saka akümtsübuji odang marur. Jehoshaphat-i mapa tajung inyakba nüburtem asoshi, sentong tajung yangluba, Tsüngremer sentong metetba ajanga, akümtsübu jagi pa bushiaruadi. Anungji, nüburtem ajaki pa akümtsübu, nüburtem ajaki pa den jungteba lin, iba temoatsüji Jehoshaphat ya achiruba asenoki zülua angur. Tenüngsang ka nung, nisung shibai, Tsüngremi mulungba lenmang nung jajar, sensa masatsür menden nung mamener, temenenpur lenmang nung menoktaker, iba nisungji temeshiba nisung ta. Iba nisungji ayongkümbang nung atemba süngdong amasüka, mapang shitak nung süngjang tangtsür, tua mazülar ta shiba ama, Jehoshaphat taküm nung temoatsü agi mulamushia semdang, Tanabuba Puti Puyang 17, 11 nungji zülua angutsü, pa takar kümdaktsü. Philistia nungeri pa nem silver agütsü. Arabia nungeri pa nem san 7700 agütsü. Nabong tepong 7700 pa nem agütsüba. Aser pa takar akümba asenoki angur. Rongseni pa bushi aru, kodang pai Tsüngrem bushi, kodang pai nüburtem Tsüngrem o nung asen teshidaktsü, rongseni par yimli bushi aru asüng. Tasembuba temoatsü pa ya achirubaji, Tanabuba Puti Puyang 20:14 nungi 17 nungji zülua angutsü, Tsüngremi Jehoshaphat-er tsükchirtem den pai raratsü, Tsüngremi raratsü. Aser raratsü asoshi nangzük ta asenoki zülua angur. Anungji kodang tsükchirtem den raratsü südir, Jehoshaphat ya anir sepaitem ajak Tsüngrem dang lumia sarasadem, kodang parnoki sarasadem züker rarai apu südir, tsükchirtemji ketika tepsetteper, parnokbo tasümang dang bendentsüsa, pa yimsüsüba putu nung par sepaitem aser pai iba maja achiruba angur. Kechiaser Tsüngremi nangzükba ama, tsükchirtemji pai raratsü. Anungji Yihuda lima, jangertem alitsü tenzük. Asenoki Jehoshaphat nungi kechi angazüktsü? Ano ni tanaben iba ama repeat sa asenok dang shiner. Yimsüsürtem aser lenirtemi Tsüngrem akümtsübua yimsüsütsü. Jehoshaphat nungi asenoki aji angazüker. Tsüngrem tenzükertemi nüburtem Tsüngrem o nung tera yangdakja asen den shidaktsütsübaji kanga dang tongtibang ta Jehoshaphat yimsüsüba ajanga asenoki angazüker. Tasembuba lesson baji, Tsüngrem tenzükertemi Tsüngrem ola anga, aser Tsüngremer sentong kechi lir ta angadanga nüburtem anitsübaji kanga dang tongtibang ta Jehoshaphat ajanga asenoki iba lesson tasembubaji angur. Lesson pezübubaji, Tsüngrem tenzükertemi Tsüngrem takinüba ataloktsütsüba nungji rangloker iba mangdang nungji yur, Tsüngrem tenzükba nungji tenzüktsüla ta asüba iba lesson tajungji asenoki angazüker. Pungububa lessonji, Khristan kati temenen lenmang nung jaja, ni Khristan ka ta sayua, lokti yimten nung aser arogo nung tenzüktsübaji temenen tulutiba, Tsüngrem tsüngdang ibaji tesembatsü ta Jehoshaphat ajanga asenoki iba lessonji angazüker. Lesson trokbubaji, tanü asen putu nung yimsüsür aser arogo lenirtem aser lokti bala nung lenirtem, nüburtem ajaki tanela nung kanga shisa ka, Tsüngrem dang asüngdanga, putu den apet Tsüngremi inyakdaktsünüba ama sentong asa meyanga inyaktsübaji kanga dang tongtibanga ta asenoki Jehoshaphat ajangaji lesson tajung angur. Ano aika dang lir, asenoki pa otsüji azüngdang ano aika dang angazüktsü. Jehoshaphat imaba tajung inyak, saka pa tatembang otsüji kodang arbang na nir pa Tsüngrem nungi asüngzüka oba indang angutsü. Anungji item ajakji ajanga asen Khristan lenisüba nung asenoki lesson tajung angazükti ni ta tanü yangi menaliba atia nüburtem aser iba Tsüngrem o angartem ajak dang ayongzüker. Tsüngremi iba o ya ajanga na shisa ka rongnung atentsü, aser na Tsüngrem sentong angateta yimsüsür lenir Tsüngrem tenzük rongnungji atentsü asoshi na moajang. Aser Tsüngremi Jehoshaphat moatsüba ama, ne taküm, ne yimsüsüba, na ya neba lokti, na ya neba arogoji, ner kibongji, ne takümji moajang ni ta kü o yangi tembanger. Asenok den sarasademdi. Kibuba Yisu Khrista, ne o tajung asoshi onoki kanga pelar. O Kibuba, Jehoshaphat taküm nung nai koda inyak, koda shisatsü agütsü, koda sangra, tanela nung sentong yanglu, iba amaji ozü Naga nungertem na, ozü Naga lenirtem tema, aser tenzükertem na, yimsüsürtem tema iba temoatsüji nai mulamushia tokzüka yokang ni. Aser Kibuba, Nagalima Khrista asoshi ta asübaji onoki ataloktsürteta, onoki inyaktettsü asoshi mangdang tulu lirgo. Kena noko ozü India lima, ozü Nagalima state nung Prime Minister baji aser Chief Minister baji, MLA tem ajungaji, tanela nung tanaben asüba nübur ka kati yimsüsüba menen nungji onoki menanguner ni. Anungji tanü iba Tsüngrem o jembiba den külemi, onok ajak külemi longjemer, iba temoatsüji ozü Nagalima, ozü India lima asoshi meshia iba mangdangji yur, tanü onoki ne dang sarasademer. Tanü koba o tajung angazükogo, itemji onok mulungjang shia nung inoka yur külen, onok taküm shiai ne tenüng sentsüwang shitettsüsa, lenisüba nungji litettsü, tenzükba arogo nungji litettsü, nai onok moatsü nung kanga pelar ta Tsüngrem nem tenüngsang aja sarasadema, iba Tsüngrem o ya tembanger Kibuba Yisu nai koda mulunger yamaji nang sang. Amen. Tsüngremi ne taküm tali maneni moajang.